Ya, terima kasih. Horas ma hubanta haganupan. Domu hubani aha na pinadas ni tim doa bannami piga-piga hari na salpu, topik na iboan hanami aima mengimani kuasa doa. Mengimani kuasa doa. Jadi yakin do hanami bahwasani na isobut martonggo, berdoa, domma ihorjahon hita terus dari hari ke hari. Nah, jadi dong hujon sonaha do na domma idalankon hita ai. Memang bani na martonggo ai hita, apakah kita sudah benar-benar mengimani? Atau justru anggo martonggo hita, kita masih ragu akan apa yang kita doakan? Belum terjadi hal na sonai ai. Nah, halani ai na parlobei idah hita, bahwasani anggo ibasa hita Ibrani 11 ayat 1, Heber 11, isobut ijai, iman adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala sesuatu yang tidak kita lihat. On ma iman. Segala sesuatu yang kita harapkan, bukti segala sesuatu yang belum kita lihat, lang kita lihat. Nah, jadi halani ai martonggo ma hita. Bani na martonggo on hita, itonggohon hita ma niombahta, kita katakan, domu hubani niombahta on na sihol malanjutkon sikolah. Malanjutkon sikolah, laho testing ia malanjutkon sikolah. Bani na martonggo ai hita hubani niombahta ai. Nah, apakah kita masih meragukan yang kita doakan ini? Apa kita mengimani, yes, amin. Apa yang kita serahkan kepada Tuhan sudah terserah pada Tuhan, dan Tuhan akan menjawab sesuai dengan kehendak-Nya. Nah, jadi pasal na marhaporsayaon on, anggo hal na sederhana tarsonon, Bapa, Inang, tene. Yakin do hanami age pe lang ididah hita, tapi hita mungkin porsaya do bahwasani adong do lambung ibagas boltokta, kan, ai do, adong do otak iluta. Adong do sarap-sarap haganupan bani angkulanta on, yakin do hanami ihaporsaya hita do ai. Halani aha? Halani domma masuk ai age bani medis. Nah, tapi sonaha pasal na martonggo on? Boi do pas sonai mangamenkon hita, aha na ipangindo hita, aha na ihaporsayai hita, ihatahon hita, ihaporsayai hita, tongon-tongon ai terjadi. On ma na gabe sungkun-sungkun na parlobei hubanta. Janah na paduahon, bahwasani domu hubani na mengimani kuasa doa, isobut ijon, berserulah kepada-Ku, maka Aku akan menjawab engkau, dan akan memberitahukan kepadamu hal-hal yang besar dan tidak terpahami, yaitu hal-hal yang tidak kita ketahui. Halak na martonggo ibagas ketulusan hubani Tuhan. Halak na martonggo ibagas haporsayaon hubani Tuhan. Nini hata ni Tuhan, manjalo do ia buah ni tonggoni ai, aha na lang ipikirhonni, aha na lang terjangkauni, boi do ai terjadi bani pardalanan ni goluhni na gabe respon ni tonggoni. Nah, kita tidak bisa, lang tarpahami hita rusia ni Tuhan Naibata. Lang tarpahami hita rusia ni Tuhan Naibata bani na mangindo hita ibagas tonggonta hubani Tuhan Naibata. Tapi kunci na porlu ipangindohon hubanta, berserulah. Martonggo ma ibagas haporsayaon hubani Tuhan. Martonggo ma ibagas ketulusan hubani Tuhan. Anggo isobut na martonggo aha do? Martonggo, adong dua ibani ibadah na porlu ipardiatei hita. Na parlobei, anggo isobut ma parambilan, ai Tuhan berbicara, kita mendengar. Ai ma ambilan. Tapi anggo martonggo, on ma kesempatan kita berbicara, Tuhan mendengar. Ai ma tonggo. Nah, jadi halani ai perlu do hita, ya, mardoa, marsahap hubani Tuhan, perlu markomunikasi. Nah, di pesona nami ijon, komunikasi merupakan hal yang sangat penting untuk membina sebuah hubungan yang sedang berkembang. Berdoa berarti berkomunikasi dengan Allah. Allah tidak hanya berbicara kepada manusia, tetapi juga memberikan kesempatan kepada manusia untuk berbicara kepada-Nya. Nah, jadi timbal balik, sudah do hape, timbal balik do. Adong panorang ni hita manangihon Tuhan, adong do homa panorang ni Tuhan ai tangi hubanta. Nah, jadi Tuhan ai manangihon tonggonta. Jadi, sonaha, mase hita maningon martonggo, na parlobei hita maningon martonggo supaya kita berdoa, firman-Nya berkata, "Carilah wajah-Ku." Allah bersekutu dengan kita. Allah ingin kita selalu bercakap-cakap dengan Dia, karena Allah itu adalah pelindung bagi kita. Dia ingin supaya kita melakukannya. Jadi, hita ipangindo martonggo songon na isobut bani Mazmur 62 ayat 9, maningon porsaya do hita hubani. Bahasa hita uli ayat ai, kita harus percaya kepada Tuhan. Bahwasanya haganupan aha na ipangindo hita, Dialah na mangkasomani hita bani pardalanan ni goluhta. Ya, jadi ai ma porlu ni hita martonggo, Tuhan ai hape merindukan sonaha hita ase totap marbual-buali, marhasadaon pakon Tuhan. Nah, jadi maningon rajin do hita marbual, marsahap, mangadu hubani Tuhan Naibata. Na paduahon, hita porlu martonggo, ai ma, halani hita ai ma na tinompa ni Tuhan. Orang yang diciptakan Tuhan tergantung kepada Tuhan. Jadi, ketergantunganta ai ma hubani Tuhan. Ai do ase isobut bani Johannes 15 ayat 57 ai, "Akulah pokok anggur dan kamulah cabang-cabangnya." Nah. Sada do hita pakon ni Tuhan. Tuhan ai pokok. Hita on ma na gabe rantingni. Sonai ma hubungan na jeges maningon sada. Halani cabang do hita, tidak mungkin cabang itu berbuah kalau dia lepas daripada pokoknya. Jadi maningon sada do hita pakon ni Tuhan ai, ibagas tonggo, ibagas haporsayaon, ase boi hita marbuah, janah marbuah na ramos. Ai ma porlu ni tonggo ai. Na patoluhon, hita porlu meneladani Tuhan Jesus. Ai ma na pasirsirhon panorang ni martonggo. Jesus pasirsirhon panorang ni martonggo hubani Bapa. Anggo ibasa hita songon na isobut nami ijin bani Markus 1 ayat 35, laho do Jesus hu sada ianan tempat na golap laho martonggo. Ya. Jadi, adong tempat na khusus, adong panorang na khusus na isiapkon bani na martonggo. Langka pe dapot-dapot ijin, mau berdoa, mau berdoa. Tapi Yesus ada saatnya yang khusus. Janah anggo bani Lukas 6 ayat 12, isobut ijai, laho do homa Jesus hu sada dolog martonggo ibagas na saborngin. Ah, jadi, on ma homa sada na porlu. Bahwasanya bani goluh on, porlu do ipasirsir hita panorang doa khusus banta. On ma na gati na isobut retreat tene. Tapi gati aha na isobut kita retreat, isi ni retreat ai bukan retreat. Halani game do ijai. Halani pamujion do bahat ijai. Tapi yang dinamakan retreat itu adalah mengasingkan diri, membuat waktu untuk berdoa, untuk bersekutu, untuk beribadah dengan Tuhan. Nah, jadi hulu ben nyerion songon goranni mana mindai ini. Anggo dong program itu tongah-tongah ni kuliah. Jangan kita katakan kami pemuda mau retreat. Apa itu skedul acara ini? Game ini, perjalanan ke sini, on pakon na legan. Nah, sonai idah kita Yesus pasirsirhon panorangni lao doa satu malam, mengasingkan diri dari keramaian, mengasingkan diri humbani susianni, ai ma laho martonggo, laho marbual, laho marsahap pakon Bapani. Janah anggo ibasa hita ma bani Lukas 22 ayat 40 das hubani 44. On ma homa tonggo ni Tuhan Jesus sanggah i Getsemane. Sonaha ia i tongah-tongah ni kesendirianni, lalu ia bani na mengasingkan diri laho martonggo. Nah, jadi halani ai idah kita ijon, Alkitab on bahat patorangkon bahwasanya i tongah-tongah ni na martonggo secara pribadi, secara khusus hubani Tuhan, Yesus sering sendiri. Nah, on ma homa na gabe poda hubanta mungkin. Hita pe adong do doa bersama, adong doa syafaat. Tapi Yesus perlu diteladani kita. Bagaimana juga dia di dalam perjalanan kehidupannya sering gati diceritahon Alkitab hanya doa sendiri. I Getsemane sasada bana, laho hu dolok sasada bana. Na laho ia hu Getsemane, tading ma hanima ijon da, nini do hubani susianni, laho ma lobei au hujan. Ase hubanta haganupan porlu do hape doa pribadi hubani Tuhan Naibata. Doa sendiri hubani Tuhan Naibata. Jadi anggo hanami memang gatinan do, janah puasan do hanami doa pribadi daripada riap pakon ni keluarga haganup. Halani sipata anggo riap hami martonggo, songon na lang ijin mandaida uhurni, songon na marayoh, songon na mahua, boi do sonai. Iya, tapi hanami anggo jam 2 atau jam 3, setengah jam sudah kami ambil itu di tengah malam, pas modom sidea. Tenang, sodap bani na martonggo. Baru na paduahon idah kita ijon, aha do fungsi, aha do manfaat ni anggo martonggo hita. Ibaen hanami ijon, orang-orang Kristen tidak hanya memiliki hak istimewa untuk berbicara kepada Allah mengenai setiap hal, tetapi mereka juga mendapat manfaat yang besar dari persekutuan dengan Allah. Sedo na lang manfaat, sedo na lang marguna anggo martonggo hita. Tapi sungguh-sungguh sangat marguna tumang. Aha ma gunani, ai ma na isobut hanami i atas bani Jeremia 33 ayat 3 ai. Martonggo ma, anggo domma martonggo Tuhan sihol mambere balos. Balos na hubani Tuhan ai ma hal-hal na jagiah, hal-hal na banggal, hal-hal na i luar ni jangkauanta. Lang tarpahami hita, lang tararusi hita pasal rusia ni Tuhan Naibata. Ya, jadi halani ai ase porlu tumang bani na martonggo on, bani na marondos hubani Tuhan Naibata. Janah aha ma hasil na ialami ni si Daud contohni. Dobhonsi martonggo ia, tangkas do itandai hita si Daud on, buei do keterbatasanni, buei do age hakuranganni, tapi tongah-tongah ni keterbatasan pakon hakuranganni, roh do tong ia sapodasni homa manolsoli dosani hubani Tuhan Naibata. Anggo basa hita bani bindu 34 ayat 5, nini si Daud ijai, "Carilah Tuhan, Ia menjawab, Ia melepaskan aku dari segala kegentaranku." On ma sodapni hape na martonggo on. Anggo adong persoalanmu, anggo dong pergumulanmu, anggo dong sitarononmu, anggo dong sipikirhononmu na borat, anggo domma itonggohon ai ibagas na tulus hubani Tuhan, mago ma biar, moru ma horu ni uhur. Itulah kekuatan doa. Tarapoh, lumbang pangahap. Ai na sai dong do pengalaman ni halak, hanami pe ma ialami hanami sandiri ai, bahwasani sanggah ibagas parnaboritan parah hanami, bahkan dokter mengatakan harus mati di sana ataupun akan lumpuh pakon na legan. Roh sada bapa manonggohon hanami, laho masuk hu ruang operasi, ijin itonggohon, ijin iamenkon hanami tonggoni ai, pintor sudah ma masuk hu ruang operasi ai. Dame, tanpa beban. Ujungni tolu ari nari baru saya sadar. Dame. Jadi halani ai, sonaha do hita mengimani, mangkaporsayai tonggo ai. Ai ma manfaat ni tonggo, mambere kekuatan, mambere gogoh hubanta, ronsi mambere menjawab pergumulanta gabe hampung. Pergumulan na borat gabe hampung, anggo domma itonggohon hita hubani Tuhan Naibata. Ase lang hape adong rugi ni martonggo. Lang adong rugi ni hita berkomunikasi pakon Tuhan Naibata. Menurut Alkitab, kuasa doa itu secara sederhana merupakan kuasa Allah dalam mendengar dan menjawab doa. Nah, hita ganupan, anggo ibasa hita bani Lukas 1 ayat 37. Ijon ma Tuhan na manangihon tonggonta ai. Jadi, atap na sonaha pe pengalamanta bani goluh on, hata ni Tuhan mangkatahon, bagi Tuhan, i lobei-lobei ni Tuhan, lang adong na lang mungkin. Nah, lang adong na lang mungkin. Aha pe pergumulan nasiam, aha pe persoalan nasiam, persoalan i tonga-tonga ni suami istri, persoalan i tonga-tonga ni niombah, persoalan bani tetangga, pakon na legan. Tapi bani Tuhan Naibata lang adong na lang mungkin. Mungkin do haganup. Ase i tonga-tonga ni pelayanan holi mungkin itangkasi do ai. Age pe borat membina komunikasi, mardiskusi, bani pamorongon pakon sada-sada halak nasiam. Tapi mungkin belum ini saatnya dia berubah. Tapi ke depan, marhagogohon do Tondi ni Tuhan in laho mangubahsi. Mungkin lang mubah ibanta, tapi mubah ibani halak na legan. Halani, anggo do adong pengalaman pasal na martonggo on, adong sada hasoman pandita sangga SMP dope hanami. Martonggo bapa pandita on manonggohon sada keluarga, halani parmabuk, parjudi keluarga on. Itonggohon bapa pandita on do ase gabe keluarga na bujur, janah parhorja i kuria. Tapi das 25 tahun, lalap do jungkat bapa ai, butul do to. Ujungni marujung goluh ma bapa pandita na manonggohon on. Dob marujung goluh, baru tarpilih ma ia belakangan on calon sintua. Artini, doa itu lang hape songon haratan lasina. Rupani dob marujung do pandita on, terjawab doani. Nah, boi do hape sonai terjadi. Nah, tapi mungkin kita, ah, kalau gitu kayak mananya? Mase boi do sonai in. Tapi itulah ketetapan na humbani Tuhan Naibata. Nah, paduahon, Allah yang Maha Kuasa mengundang umat-Nya untuk berdoa kepada-Nya. Doa kepada Allah harus dilakukan secara terus-menerus. Martonggo hubani Tuhan terus-menerus. Ai do ase Martin Luther mangkatahon doa adalah napas kehidupan. Seng boi tongkin-tongkin marhosah, tongkin-tongkin soh. Ya, baru na paduahon, bani na martonggo hita ai ma maningon adong dengan rasa syukur, rasa terima kasih ibagas haporsayaon. Bani na martonggo hita maningon domu hubani harosuh ni Tuhan Naibata, sedo harosuh ni uhurta. Bani na martonggo hita humbani gok ni uhurta ma na sintong-sintong hubani Tuhan Naibata. Ya, jadi bani hita na martonggo ipaingat ijon bahwasani na porlu ase markuasa tonggo ai boi mangubah tongon-tongon, maningon adong ijai rasa syukur, maningon ijai terus-menerus, maningon ijai hita martonggo domu bani harosuh ni Tuhan, domu bani hasangapon ni Tuhan, jala bahen malas ni uhur ma ai hubanta. Nah, Tuhan, sada hal na pasti, tangi do bani tonggonta. Ai ma na patoluhon, Tuhan tangi do bani tonggonta. Ai do ase iparentahkon hita martonggo. Tak mungkin Tuhan memerintahkan kita berdoa kalau Dia tidak mau mendengar. Tapi Dia mau mendengar doa kita. Halani ai isuruh hita martonggo. Jala Tuhan berjanji mamboge tonggonta panorang hita martonggo. Ketika aku dalam kesesakan, aku berseru kepada Tuhan, kepada Allahku, aku berteriak minta tolong. Ia mendengarkan suaraku dari bait-Nya. Teriakku minta tolong kepada-Nya sampai ke telinga-Nya. On ma pengakuan ni si Daud sebagai parpsalmen bani na martonggo hubani Tuhan. Humbani keterbatasanku, humbani godang na bagas, humbani sitaronon na borat ahu martonggo hubani Tuhan. Itangihon Tuhan do tonggongku ai, nini si Daud. Ase hita pe tangi do Tuhan bani pangindoanta. Baru na paopatkon, Tuhan Naibata na Mahakuasa ai mambalosi tonggonta, ibalosi do tonggonta. Nini bani Psalmen 17 ayat 6 ai, "Aku berseru kepada-Mu karena Engkau menjawab aku." Ibalosi do tonggonta. Tuhan ai tangi jala marbalos do hubanta. Hita do sipata ra dokah marbalos, mahol marbalos. Sugari roh pe WA ni halak, ra do, ah, nanti ajalah dijawab ini nih. Gue just naik kan. Ya, tapi anggo Tuhan ai, is mau tangi. Tuhan ai selalu merespon segala sesuatu, aha na ipangindohon hita hubani. Ya, jadi pasal aha na ipangindo hita ibagas tonggo hubani Tuhan Naibata, age anggo ididah hita bani aha na terjadi bani Kisah Rasul 12, domu bani pergumulan bani panorang ai, i tongah-tongah ni tutupan ai, i tongah-tongah ni kebaktian ai, untuk haluahon bani halak na porsaya, termasuk ijai homa si Petrus bani panorang ai, bahwasani sidea boi jumpahan haluahon marhitehon ni hagogohon ni tonggo. Ya, jadi boi do jumpahan haluahon, boi do jumpahan malas ni uhur, itulah dampak humbani kuasa ni tonggo. Ase halani ai, kuasa ni doa ai, songon disebutkan nami ijon, kuasa doa tidak mengalir dari kita. Tidak ada kata-kata khusus yang kita ucapkan atau cara khusus mengucapkannya, atau bahkan beberapa sering kita mengatakannya. Nah, jadi kuasa ni tonggo ai sedo hagogohon na humbanta. Kuasa ni tonggo ai, ai ma na humbani Tuhan. Kuasa doa itu berdasarkan ke mana kita menghadap ketika berdoa atau posisi tertentu dari badan kita. Kuasa doa tidak datang dari artefak atau ikon atau lilin atau rosario, tapi kuasa doa datang hanya dari Dia yang Maha Kuasa mendengar doa kita dan menjawabnya. Nah, jadi anggo martonggo hita hape, i tongah-tongah ni na martonggo hita, sedo hagogohon ni hatanta, gayanta, na mambahen saut aha na itonggohon hita ai. Tapi kuasa doa itu datangnya daripada Tuhan. Tuhan do na manyempurnahon, Tuhan do na marespon, na pasautkon tonggonta ai. Ya, ai ma hubanta haganupan. Ase halani ai, doa menghubungkan kita dengan Allah yang Maha Kuasa. Kita harus mengharapkan hasil yang luar biasa, baik ketika Dia mengabulkan permohonan kita maupun tidak. Apapun jawaban atas doa kita, Allah yang kepada-Nya kita berdoa adalah sumber dari kuasa doa. Ase anggo martonggo hita, atap na ibalosi, atap na songon na lang ibalosi menurut kita, aha na ipangindo hita ai, ai haganup tergantung hubani otoritas ni Tuhan Naibata. Tapi hita maningon mangameni hata ni Tuhan na bani, lang silap hanami, Jeremia atap Yesaya na mangkatahon, rancangan Tuhan bagi kita adalah, iya, rancangan damai sejahtera, rancangan kebaikan. Boi do memang lang ibere Tuhan songon na pinindonta. Halani aha? Mungkin anggo ibere Tuhan songon na pinindonta i, itu bisa membuat kita jatuh ke dalam dosa. Tapi imani, amenkon hita, rancangan Tuhan adalah rancangan terbaik. Respon Tuhan, balos ni Tuhan bani tonggonta, ai ma sidearan. Nasiam hita haganupan, domu hubani kuasa ni tonggo on, ase halani ai ipangindohon hubanta, na parlobei sahali, martonggo ma ibagas haporsayaon. Martonggo ma ibagas haporsayaon na botul. Mahol do memang laho martonggo ibagas haporsayaon na botul on. Tapi on haganupan maningon iparlajari hita do. Sonaha hita ma parlajari, ipasomal-somal hita ma dirinta pasrah, sepasrah-pasrahni hubani kuasa ni Tuhan Naibata. Serahkan sepenuhnya kepada Tuhan bani na martonggo ai. Ase anggo domma iserahkon hita sepenuhni hubani Tuhan bani na martonggo ai, ijai ma tongon-tongon ijalo hita kuasa ni tonggo na ipadas hita hubani Tuhan marhiteihon ni respon atap aha pe na binahen ni Tuhan. Nah, jadi na paduahon sihol sobuton nami do hujon, bahwasanya i tongah-tongah ni na martonggo hita hubani Tuhan Naibata, ulang ma hita adong maksud, artini bahat do halak na martonggo na lang mungkin. Ulang hita adong maksud gabe tarbador Tuhan. Ya. Contohni ma songon ahu. Anggo martonggo ma ahu hubani Tuhan, Tuhan, pasu-pasu Ham ma ahu ase bangku saparopat Jambi on, ningku. Sebenarnya itu doa yang tidak pas. Iya. Artini hita harus ora et labora. Boi do ijangkau hita kira-kira aha na boi ihorjahon hita. Aha na boi ibaen hita gabe berkat, aha na boi ibaen hita gabe pasu-pasu. Aha na boi ikelola hita. Nah, janganlah diminta kepada Tuhan kalau kita juga tidak bisa mengelola itu menjadi berkat, menjadi pasu-pasu. Ulang ipangindo hita na mambaen habadoron, na mambaen hurang hadearon. Ya, ai ma na boi ipadas hanami songon pengantar na pondok i tongah-tongahta, halani ai mari rajinlah berbicara kepada Tuhan di dalam doa.